नमस्कार दोस्तो, तुस दिक्खा करदे ओ डीके डोगरा एंटरटेनमेंट ते अʼऊं आं डीके डोगरा, जीडीसी आरएस पुरा दा स्टूडेंट। हां, ते अज्ज में आए दा अपने कालेज ते इत्थै में सारें कोला रिएक्शन तक्कना चाह्न्नां बच्चें दे, जे 4G नेट जेह्ड़ा चली गेआ ते बच्चें दे केह्-केह् रिएक्शन न। आओ दर्शको, हुन तुसेंगी होर स्टूडेंट कन्नै मिलाने आं। ओहो, कुड़ी, केह् हाल तुंʼदा सारें दा? ठीक ऐ भैया। तुस सनाओ, ठीक ऐ सारे? हां जी, सब। ते कालेज लग्गी गे न, हुन मुबारखां न तुसेंगी। हां जी। पैह्लें में कोह्दे कन्नै गल्ल करां? तुंʼदे कन्नै, तुंʼदे कन्नै, तुंʼदे कन्नै गल्ल करां? चलो, पैह्लें तुंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। अच्छा, ते कालेज लग्गी गे न, हुन खुशी ऐ ना तुसेंगी? बहुत ज्यादा, इन्ने खुश आं कि हर कम्म स्हेई चलदा ऐ हुन। अच्छा, अच्छा। थैंक यू भैया। ते होर तुसें 4G चलने च केह्-केह् दिखदे ओ? तुस सनाओ साक्षी जी। ठीक ऐ भैया, सनाओ। ठीक ना? में नेट 4G चली गेआ, केह्-केह् चला दे ओ तुस? ज्यादा तो यूट्यूब ही चला रही हूँ। यूट्यूब चला दे। स्टडी में बहुत ज्यादा। यूट्यूब च केह्-केह् दिखदे ओ? यूट्यूब में मैं तो वीडियो देख रही हूँ। अच्छा, अच्छा। गाने-गुने सुनदे ओ? हां जी। केह्ड़े गाने? पंजाबी। पंजाबी। डोगरी सुनी लै करो बिच्च-बारें। वो नहीं समझ आते इतने। डोगरी नहीं पसंद? नहीं, पसंद है। अच्छा, अच्छा। आपके सॉन्ग बड़े पसंद हैं, जो आपने बनाए हैं। अच्छा, अच्छा, ठीक ऐ, ओके, थैंक यू, थैंक यू। आओ, इंʼदे कन्नै, निक्की एह् साढ़ी कुड़ी आ, एह्दे कन्नै गल्ल करचै, एह् मेरी भैन बी ऐ, समझो। ते अपना नांऽ दस्सेओ। मेरा नाम एकता चौधरी ऐ। तुस कौन ऐ जी? एकता चौधरी। ते ओह् नेट चली गेआ, तुसें? ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। तुंʼदा ग्रांऽ निं चलदा? तुंʼदा ग्रांऽ कुत्थै ऐ, स्हेई? स्हेई, बाहर बार्डर एरिया। ओहो, इंʼदा ते बड़ा बैकवर्ड एरिया, इʼनेंगी कोई फायदा निं ऐ। आखा दे नेट साढ़े भामें 2G चले, 4G चले, इʼनेंगी कोई फायदा निं। फिर भी बराबर है। चलो, चलो ठीक ऐ, थैंक यू। आओ फिर दिक्खने आं, इत्थै बी किश भ्राऽ लग्गे दे न फोना कन्नै, चंबड़े दे न फोना कन्नै, ते आओ गल्ल करने आं इंʼदे कन्नै। एह् पैह्ला, एह् साढ़े रोबिन वर्मा होर न, इंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। महाराज, तुस फोन चला दे, मेरे अल्ल दिक्खियै बिच भाई बैठे, केह् चक्कर ऐ? मैं सोचेआ कोई टाइम पास कर रहा, मैं टाइम पास करना छड्ड देना। अच्छा, अच्छा, नेईं, में इʼयै सना दा हा, तुस नेट लग्गे दे चलान हून दरा-दर, 4G चली ऐ फिर? हां जी, चली गेआ, थोड़ी ज्यादा। एह्दा मतलब में ज्यादा ना फिर तुसेंगी? ज्यादा ते है, बट स्पीड थोड़ी घट्ट आवा दी ऐ। स्पीड घट्ट आवा दी ऐ? आहो। अच्छा, कल की, नेईं, गाना ते। आओ इद्धर, शुभम भैया हुंदे कन्नै गल्ल करने आं। तुस बी नेट चला दे, तुस बी फोन अपना चलाई बैठे ओ? हां, हां, चला दे। नेट चलाना गै चलदा, नेट बड़ी आस्ता चलदा। तुंʼदा बी आस्ता चलदा। हां। तो हून इत्थै दिक्खा दे अस, इक कुड़ी बी नेट चला दी ऐ, आओ इंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। महाराज, केह् नांऽ तुंʼदा? मिगी भुल्ली गेआ। अच्छा, ताहिरा जी न एह्, ते एह् बी नेट लग्गे दे न चलान। ते नेट हून 4G चला दा तुंʼदा जां नेईं चला दा? हाँ, 4G चल रहा, हमारा तो पहले भी वाईफाई चलता था। तुस पैह्लें वाईफाई चलांदे हे? अच्छा, मिगी एह् दस्सो, वाईफाई दी मती स्पीड ऐ, जेह्ड़ा हून 4G चलेआ, एह्दी मती स्पीड ऐ? वाईफाई की 5G है, ये 4G है। फिर ते तुसेंगी कोई फायदा गै निं होआ, तुस आखा दे मिगी बड़ा फायदा होआ। नहीं, नहीं, फायदा कुछ नहीं हुआ, बस ये है कि बाहर कभी कॉलेज में आना पड़ता है, तब जरूरत होती है। वाईफाई तो हम घर पे भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, पढ़ाई बी तुस करदे ओ? हाँ, यूट्यूब से पढ़ाई करते हैं। ऑनलाइन क्लासेस चलती हैं इसकी वजह से। अच्छा, ऑनलाइन क्लासेस चलदियां न। होर बी किश चलांदे ओ? गाने-गुने सुनदे ओ? नहीं, तो मैं नॉट इंटरेस्टेड। चलो ठीक ऐ, मता-मता धन्नवाद तुंʼदा। आओ, इस भ्राऽ कन्नै गल्ल करने आं। हां जी वीर जी, केह् नांऽ तुंʼदा? सुमित। ते तुस बी 4G दा नंद लै दे ओ? मौजां ना? अच्छा, ते आओ, साढ़े कालेज च पैह्ले बʼरे च इक कलाकार आए दे न, मेरे गै अरनिये इलाके दे, ते आओ, उंʼदी बी अवाज तुसेंगी सनाने आं। हां जी, कैमरामैन जी, आई जाओ मेरे कन्नै। कैमरामैन रॉबिन वर्मा। कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, कि तुम बिन ये घर सूना सूना है। संदेशे आते हैं, हमें तड़पाते हैं, वो चिट्ठी आती है, वो पूछे जाती है। कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, कि तुम बिन ये घर सूना सूना है। पंकज हुंदे कन्नै, पंकज होर बेसिकली रामनगर दे न, उधमपुर दे, ते एह् साढ़े इत्थै नमें शैह्र कालेज पढ़ा दे न ते बड़ी गै शैल डोगरी बोलदे न। ते आओ उंʼदे कन्नै गल्ल करने आं। महाराज, कालेज खुʼल्ली गे न, मबारखां न तुसेंगी मती-मतियां। अच्छा, मिगी एह् दस्सो, कालेज जिसलै दे खुʼल्ले दे न, कालेज मजा होंदा जां घर मजा होंदा? झूठ ना बोल्लो। हां, ते ओह्दे बाद च नैट बी चले दा, ते नैट चला करदे ओ तुस? हां जी, हां जी। वैसे ते तुंʼदे ते उधमपुर ते पैह्ले दा चले दा हा ना, पर तुस इत्थै रौंह्दे इत्थै ओ? हां जी, हां जी, नेईं, रौह्ना उधमपुर ऐ, पर चला दा उधमपुर हा, इत्थै हून चला दा। अच्छा, हून चलेआ। ते तुस नैट च चलांदे केह् ओ, मता केह् चलांदे ओ? कुछ नेईं, इʼयै पढ़ाई दे रिलेटेड। अच्छा, अच्छा, पढ़ाई दे रिलेटेड गै। होर निं, ओह् फेसबुक, व्हाट्सऐप किश निं चलांदे? नेईं, कदें-कदें। अच्छा, अच्छा। ते फेसबुक पर इʼयां कोई गर्लफ्रैंड-फ्रैंड बनाई कोई? नेईं, नेईं, अजें नेईं। अजें कोई फ्रैंड निं बनाई? ना। हां, वैसे दिक्खने च तुस शरीफ लगदे ओ, पर कैमरामैन जी, जेह्ड़े कदें-कदें शरीफ होंदे ना, कदें-कदें ओह् बी बड़े मीसने होंदे ना, पर एह् साढ़ा दोस्त ऐ, इंʼदा सानूं पता ऐ। बड़ी खुशी ऐ तुंʼदे कन्नै गल्ल करियै। तो सारेआं दा रिएक्शन लैंदे-लैंदे हून में पुज्जी गेआ साढ़े कालेज दे मशहूर सिंगर तवलीन हुंदे कोल। ते आओ जी, तवलीन हुंदे कन्नै गल्लबात करने आं। हां जी तवलीन जी, केह् हाल-चाल न फिर? कैमरे लाग्गै आई जाओ थोह्ड़ा। मबारखां तुसें, कालेज लग्गी गे ना हून। हां जी, हां जी, बिल्कुल, बिल्कुल। खुशी ऐ? हां, बहुत ज्यादा खुशी ऐ। अच्छा, एह् गल्ल इʼयां ऐ, में वीडियो बना दा, बच्चेआं दा लै दा रिएक्शन। जी, जी, जी। रिएक्शन लेई-लेई बडले दा में थक्की गेआ। जी, जी। हून इन्ना होई गेआ, सारे दर्शकें दा मनोरंजन करो, कोई अपनी सोह्नी जेही अवाज च कोई सोह्ना जेहा गाना सनाओ, चलो। ठीक ऐ। नराज निं करना, चलो। सर, थोह्ड़ी अवाज कर लो ना। ते थोह्ड़ा उच्चा बोलो यार। चलो, चलो। जोर नाल बोलो। ਓ, ਕਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਕਿਤਾਬਾਂ 'ਚ ਸੀ ਹੋਣਾ। आहा, क्या बात है, क्या बात है! ओ, आपो अपनी दा पेआ सारेआं नू रोना। क्या बात है! ओ, पिछले जन्म दा कोई तेरे नाल संबंध, असी होए मजबूर बड़ा तां लिखेआ। क्या बात है! असी अपनियां बाहां उत्ते छुरियां चला के हुन इंच इंच डूंगा तेरा नां लिखेआ। क्या बात है! मता-मता धन्नवाद। प्यारे दर्शको, भुल्ल-चुक्क होग ते माफ करेओ। हून तुंʼदे शा आज्ञा चाह्न्नां, एह् हा साढ़ा गौरमेंट डिग्री कालेज आरएस पुरा। धन्नवाद।